Hello guys, appíngém kumrísudung ngok anu video sépé, odokké nolu appíngé aila dupé, ngosin aila dung. Silo rokom rokompé gídag, okolop gídag émna mé dupé nolu. Hanti biya gídag, mane ngom sé bilang na gogtagai. Ké upango gílendagbo, video sém skip mapé kan. To hanti biya ikolo pa buru bong. Finally élé hanti biya ikoro édé. Odokké dekhaila bokon miné míjíng ahinkudu dekhaila élé. Videodém kalukut. Gusa to bhaiya. To, asi tokol gídagbo, doktor biya odokké niyom. Mímbírdé ekko gídag. Gídagbong supag asi tokolo. Joyo anise kodomor tole. Olo kol kamala olo balting daccon toligela nombo todag. To, ngolukké sémpé koti sari tangko gégela, édém, édémpé uglugta, édé aipé mane ulíng édungai, émpila uglugla émala dungai. Tene tene uglugtobo, odokké uglug gela édém onnom édémpé yellugta, nolukké kuret kapé irusong kinmang baru, comment nang kapkap idagji, odokké ngolukké dolu sé sémp idag, édé supag onnodém yellugdubong. To nolu kangkoto, pas dalko onnodém yellugdag. Odokké édé onnodém yellugla dubo, nolu kabegdupé guys. To nolu appíng kabegdupé guys, édé odokké rosidém pas dalko yellugtobo, yellug gela odokké koinadé murnapé lagidag, édémpé tobodakku. Koldé dui amal kollok kekil tobomyeku hoi, karon saite kol kamang atu, émpila édémpé baltingdo ba jikunu borton kolo asém tolíg gela édémpé lerak bona. Joyo gela odokké édémpé tobomdakku mane yam kurang jeng tobom padakku. Tobom gekula édé mane talétol urna padakku tu. Édé nolu kabegdubo. Asidém todubo, odok tobom gekulo kokom iyeji, nolum dekhaila duye, videom skip mapé endpé kala duna. Sillar odokké. To asidém tongabtobo, tongab gela édémpé sali agom agomko bidag, édém bomnag padakku. Odok anédém édémpé tinibarko accém umbom modakku. Meling mapé ko. Umbom mogekula édém okolo ilígyekun, suglígyekun, édém appíngém ngo dekhaila duye, video sém kala duto. Odokké supag finally asidém umbom gela. Joyo pani hurpekai khutado, kumtok kai khutado suglíg modag. Édém kato appíngé kai khutado suglígdubo, tinibarko suglíg padag. আৰু। আৰু। জোৰ পা। Odokké supag asi tonam niyomdé aikabo, asidém togel gísalangkula, édémpé ekbarko kumpo padakku, mane aigangko bipo padag, raij édém gela, uryebona koinadém. Odokké édé koinadém urdubo, édé koyok tobomkunam asidokki ajoko pujer lígdung. Odokké niyomko kori gela. Odokké supag tu thanda diné guys, émpila gorom asi kokki urkabona, karon sikírdag tu, rokomdag tu, émpila gorom asi kokki urdagbona. Édém niyomki, anédé urgot modagbona tunam asidokki. Odokké urgot gela yang urgot sin, ekbar ekbarko urmodagbona. Odokké sékoi urdang appíngé bíkké nanyi kaké appíngé urdagbona. Odokké supag urabtobo, urab gela édémpé kampon ege sadorko molíg podag. Kampon ege sadordé molíg gela ko anédok hantiko tímodag édémpé koyok tobomkunam asidokki. Édém tínggela. Tinibarko típadag. Édém tíngab gela, odokké supag émpé koinadém tek mogelo do ufordo dumídém édém pilíg gela, ambíndém émpé pilíg bidag, ulu ulu émna, odokké pilíg bigela, koi sango koi nilígta, odokké édém koinadok, koinadok ugudo yeglíg bidag, odokké édém bulum ingabém gela odokké tel sel appunam yonbi podag, niyompé mane édémpébum, joyon itomdém modo mododém édémpébum bala sala appunam molígla tel sel yonna édém bipodag. Niyomdémpé sebi gela odokké ngoluk sémpé, nadokki, hindurém édémpé sondrompé tillíg bidag. Guys, nolukké sékké sékké dolula édémpé tillígdang appíngé comment nang. Ngolukké dolu sé sémpé kangkanopé poloko akilíg bidag. Édé namotidé kangkanopé akilíg bilung. Édémpé lidang no, ngoluk moma momadé. Odokké ko lako kummodakku. Ké supag gakhir, kopak, pitang apun tadubong la mímbír kerira. Okolane mímbír kerira. Kumbut pabut gel kopak pitang dobut pabut gel aro korempé kangkanopé jarna sungko édémpé pupo jarpor jarna dudo pamnabum kummodag. Odokké supag koinadém aiyopé hojai kapé gídubong, sé koina hojaiko daggai. Apoi kangkandang ni kanyídang ni, appíng nolu commentko bilang dei. To finally koina ready kabong. Seven. Kangkanka ni, kanyíngka ni, appíng comment bilang dei. Bom thang thang ko. To guys, ngolu apin dokol dagbo, roba guria rakhibo. Okolang kuna ko apin dodon panamdé. Ném bidu ba bajako de ngolum. Adíném bidubong. Wo, una ko bitang nam piarok ka. Doduri nade bhonti bí duibar gíkabo apin dopéna ma. Duibar hole ngonyi besera bagamapé émal lupang dodung. Oke, sir. Oke de. Apinam. To biya ukum dokké gídakkubo, hanti biya ukum dokké. Odokké ngokké videom silo sokolo enddubo, kapakatun appíngé like bilang, comment bilang, odokké share bilang, YouTube dokké kala dumílo subscribe bilang, odokké Facebook dokké kala dumílo follow bilang. Bye bye guys.